Insung Maicham, November tarik 22. Thumangtute hi zaw in. Changtel: Jakob bung 1 chang 22. Thu chu ngaitha mai ah, nangmau kithem lo in, thu chu sêmdok zaw tau in. Pathian thu leh thupha dang hi i ngaitha nasa ma ma mai u. Insung ah i kihil u, i ngaithau a, biakin ah i gen u, i ngaithau a, TV leh internet lam ah le i ngaitha thei ta, i ngaithâk thei tamtak a umte i ngaitha bawk u. Pathian thu ngei le hiat bêk lo nei talo i hiu. Zia chu ahi zing lai in, ngaithâk tâksa ti hi a um thei taktak pua. Pathian thu chu thuhing ahi ziakin, i ngaithâk tâksate hinle i hinkhua ah na a sêm zel sek hi. I ngaithâk zel ding hi mu le ahi. Jakob chun thu ngaithatute mai hilo in, a zawmtute hung hi zaw in a ti hi i tu'n phâk ngei uh a kul in a poimaw tak zet ta ahi. I thu ngaithâk leh hiatteu hi zawm leu hin, eima leh midang â ding ah le khawvel nuam zaw i siam thei uh ahi. Thu zop lam ah hin pan la leu hin, tu sâng in i insung hung nuam zaw intin, i kochuam hung nuam intin, i khawtâng hung nuam in, i gam leh nam le masawn ngei hitiu. Nasa tak ah Pathian lopina ding ah i zik leh a thu i puanteu hin umzia hung nei zaw bawk intin, Pathian chu chawihoi in um intin, a gam le hung lian deu deu ding ahi. Thu ngaitha bep hilo in, a zawmtute hi ngei tup hitiu.